पाबनि काहरा दुखेर चकुसे रोइना गिरो, गोरुवासी पाबनि आसियेन सभार घरत लक्ष्मीर बास रो। कोधोइना घटोक हमार सभार धन, कोधोइना फुटोक हमार सुन्दर आर सफा मन, जत्रा गोरुवासी पाबनिर लाखो लाख शुभकामना छे, खुशी बितो जीवन। जब तुइ हाँसछिस क्या मोर पेटेर भोक हराइ जाछे, जब तुइ कान्दछिस क्या मोर रातेर निन भागि जाछे। मुइ त आब पागल बनिगेछु तोर मिठ माया पाए, भोक प्यास निन सबन हराइगेछे तोर इड दिल सदा। हजारो चेहरात नजर तोर दुन तुफाने लखा, नसालु रूप चेहरा तोर देखे माई फाटवा धरी जमटो भुइचालेर लखा। हजार दुःख सहेन भी मोर देशटक माया करिम, लिबा चाले मोर देश, बाँचर बादे मुइ ज्यान देदिम। लिबा निदिम, ज्यान दिम, बाँचर बादे मोर देश, माया करिया नेपाल देशटक, बेहुना निदिम मुइ विदेश। मनेर सपना ला आजी मनते मरेगेल, कोरोना भाइरस आसियेने, मने मने कान्देछे मन, गाउँघर परिवार सम्झेने। बन्दगी नमस्कार। परिचित अपरिचित दादाभाइ दिदीबहिनी संगसाथी सभाके राजवंशी तर्फसे। आजी हमार गाउँ हमार बाजन परिवारर निमन्त्रणा तमर आगुति आस्वार हिम्मत करिछि। हाँ, तमर बादे खुशीर खबर लया आसिछि। हमार गाउँ हमार बाजन परिवारट डान्स प्रतियोगिता लया आसिछे। तमर आगु सुनि जनाबा। इसिले सभाए सहभागी होइदिबन आर कार्यक्रम भव्य सभ्यताका साथ सफल करिदिबन कने अनुरोध करिछि। कम्तित 1 मिनेट 30 सेकेन्डसे 5 मिनेट तक आपनारे भाषा कोच आदिवासी राजवंशी गीतला नाचे भिडियो बनाए पठाबो। वा व्हाट्सएप विधि बात से उतारे भी पठाए सकदन। आर भाग लिबार तमर सभार भिडियोला पोस्ट करबे भोटिङेर बादे, कार्तिक 10 अक्टोबर 26 से। आर इच्छुकला कार्तिक 30 नोभेम्बर 15 तक भाग लिया पाबन। आर अन्तिम समय कार्यक्रम रहबे मंसिर 15 गते नोभेम्बर 30 तक। तमर सहभागी सभाए फेसबुक पेज लाइक, फलो आर युट्युब च्यानल सब्सक्राइब अनिवार्य करा राखबे। विजेता घोषित 60% तमर लाइक भिडियोला कवर आर 40% समिति निर्णय आधार माने विजेता बना जाबे। प्रथम दोसर तेसरा क्रमशः 2000, 1000, 500 टका अर्गनाइजर के समझ देबे। साहित्य मन लागिल प्राइज कम छे। इरन सोचे ना है, तमर आपनर भाषा, संस्कृति, कला, उजागर बादे, संरक्षण बादे, देखभाल बादे, आर हम की सुनिछि कि हमार गाउँ हमार बाजन परिवारट एरंके हमार भाषा ताने संरक्षण बादे, कला ताने चार पाँच ठन प्रोग्राम लिया आसपास तैयारी करा छे। अतः एन कते तमर सभाए सहभागी होइदन, भव्य सभ्यता के साथ कार्यक्रम सफल बनाइदन, कते बिदा चाहछि। धन्यवाद।